Приглашается. И Базаров. Давай, ким? Бекмурзаев кто? Красный. Всем с ковра. Поменяйте этот. Время. 2 балла. Красный. Балл один. 1 балл борцу с синим трико. Балл красным. Стойка. Приготовиться Ваисов, Булгаров. 84 килограмма. Время. Со счётом 2:1 первый период выиграл Джангишиев. Время, время, время. Ковёр номер 2, время. Первый период выиграл красный, 3:2.